Hilai mun hi Fiction Kuki gari hin Elena Hotel hipoi, U Lamte Hotel hi chi. Nana tou ha. Choi ipi ham kati che. Cho bol man be kani hon apa, hello. Ipi nana bol ham? Nana tou ha. Hiche hotel hi hin jon hi vin o. Amin ipi ham khol choi. Oh. Chao. Ipi chao? Kati dan cho jat jat kasa uvah le. Chao fry. Chao fry hi. Ama hi keng nu. Chi mess lang. Hello. Nong lo ha. Ita hotel a cha tui ta tau ma nong lo ya. Hilai mun hi kum 20. Cha tui ti ya. Kum 20 masang a pat a cha kijoh na mun ahi tan, amun ni kile le tu hin. Kum 20 lang cha hung ki om kiti chu cha tui na mong mong hotel tina ahi. Mipi hon het ding khat chu hilai mun a hi cha bou seh um ahilou, puri jong um, sabji jong um, macaroni jong um, chao, chana, chao chu fry jong um. Akihon kho thao da lou jong um. Hichu chu nihung kia vel jam khat hung kihon ji hin. Mi ho se na ki, mi na kicho chai le le, a tha hon hon jing ho hin. Ti ta le. Hiche cha, chao ti ho bou kimu na ahilou. Jan nilhah lang le sa jong akijoh kit in. Bong sa, bong sa. Ti ta le, a sa ti ho jong akijoh in. A thin, a kang, a keng. Kiti chu 4 phan dom lum ho lo. 4 phan dom. Puma ni nga na hung kicho theu he. Inge. Ai, hung lo. Ni khat le ijat jat hon namu u Lam? Tam lou pi. Sang ni sang nga ho de. Pai. Khol ei ti tang ho. Hiche ho hi. Lam ei ti o chai ro te.